Khasi India. Te phi dei president jong ka seng HITO, te phi ïathuh ïa ngi balei phi wan hangne ha Bijou Cinema. Oh, mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka seng ngi wan ban ai mynsiem jong para record na jong u Kambor Kba. Ba dei ruh publicity secretary jong ka seng kmie. Ngi wan ai mynsiem ban peit ïa kane ka film ba ngi tnat bha ïa ka film kaba u act. Ngi tnat. Hynrei ka kyntien Ehrang te kaba sngewma. Sngewma. Ehrang te mo. Ehrang de bu Ehrang ne uba khan man Ehrang ne de ba. Ïoh kan te ka rukom act bad ka rukom pynwandur ïa ka film i tnat bad i pynwan rukom de i Miss Mulai. Te i tnat ka film i kyntu i pynbang ba kin wan ban peit ïa kane ka story ban ngam jylliew ba katkum ka juk ba mynta ruh i ba i tnat jingïaleh da kin ïoh kata ka kam ka jam ba biang te heusi ïoh ki sami bun ki Ehrang. Ki Ehrang. Te phi shu ïathuh ïa ngi mynta phi nang wan na ei ne phi nang wan direct beit sha Bijou ne kumno? Em, ngi wan sa ban leit ai jingkyrshan ïa ka Bri Hynñiewtrep halor ba ka jingdawa ïa ka Sengkam. Sengkam. Haba ïadei ban pynbeit ïa kata ka reservation policy. Te dep pat nangtu ngi wan ai ka jingkyrshan ïa ki nongñiah taxi. Te hadien nangtu, ngi la wan ai kyrshan ngi la leit sha Sadar. Ngi la wan hapoh Sadar te ngi la ïa communicate bad police to ai assurance. Te hynrei tang katto katne por lyngba ka phone call hadien shiteng kynta u phone ïa nga ba la ïoh pick up ïa kita ki, ba leh ïa kita ki kam sniew na Guwahati ïa kita ki bar jylla ïa kita ki. Te ngi wan ngi sngewdei ruh ban ai mynsiem. Ba wat ïa kiwei ki dang lah ban wan ai mynsiem te ïa u para la jong lei. Wat dang khie ïa ka sem la jong lei, ngi dei sngew ban ai mynsiem. Kaei ka jingïohi jong phi mynta ïa ki film Khasi? Katkum ka jingïohi ka jong nga namar nga long nga smat ha kine ki IT. Kane ban editing, ban pynwandur ïa ka music video kane katai nga sngew ba kane ka kynti nga ïohi ka film ki Khasi ka kiew bha. Kumba ngi peit ha ka music video kane ka Mizoram ka kiew bha. Ha ki jingrwai ki movie bad kine ki Manipuri film movie la pyni bad ha ka jaka ka jong ki. Bad mynta ka kynti nga sngewdei kane ki ka jaitbynriew jong ngi lane ka film Khasi ka la kiew bha bad ki la nang ban pynwandur ban ring ban act ha kane ka juk kaba mynta. Phi don jingkyrmen em ba ki film Khasi kin nang ki shu lang ba ka jingkyrshan lang baroh. Kata ka jing, ngi te ngi kyrpad na sngewbha kaba jaitbynriew ba ngin ïa peit, ngin ïa kyntiew iwei iwei. Haba ngi la ong ba ngin kyntiew para ma ngi shuwa. Wat ngi sngewdei ruh ba lyngba ka government ka dei ban wad lad. Bad ym dei tang ïa hapoh ka Bijou, wat kiwei kiwei ki cinema hall ki la dei ban ai lad shuwa, nyngkong ka first priority kan dei shuwa ïa ki film Khasi. Next kin sa wan bad kiwei. Khublei shibun. Swai ka jaitbynriew. Ban kamai ka long spah. Tang ki kam bha ngim lah. Jyllei ki kam sniew ïa ka spah ka kyntiew. Ka bam noh ïa ka jingkong briew. Swai ka jaitbynriew. Ba la da duna jingkwah myntoi ka ri ka jaitbynriew kan roi. Ka spah jingeh kan soi. Ba tang ba la biang ka pla thylli sha duk sha ei ngin poi sngewbha ïathuh. Hangta ïa lum ngin kynduh. Ha la marwei ba ka jingsngewthuh na sla pyrthei junom ka ei ngi lah san don ban rah duh ka dei. Ka nam bad ka burom ba ki pateng ïa ka kyrteng ngin ym lah ban klet shuh shirta. Ngin buh bynta jaka puta ban ïeh nuksa ïa para pyrsa ban ïaid lynti ba bha ba sniew ngin kiar. Ban lait ïa ki jingma. Jaklep ka jingshisha ba la synshar ka pisa. Mynta la im bakla ka jingruma ka mai spah. Baroh ngi ngeit ban ai ka jingshaniah. Ïaroh ba ka tyngka shisha ka lah ban thied duh ïa kaba ngi kwah, khraw kyrteng na ki baroh spah. Lyngkhuid ki baduk wat la ka sap tyngkreiñ ha tyrpeng uba ka dak ka sah ka nam ka dieng ban ïaineh. Ym don jingim kham ki jingeh, ngam ïoh jingjop kham ïaleh. Mareh ka thong bad beh ïaleh tyngeh khlem sangeh ki baduk ka teh. Noh sep ïa kan noh eh kan kyntiew. Ban long myntri nongheh ngin hap ban lah na pla ka siew, noh sha lyndet ki bor ba man ki ba dang ïaleh ban pynïasiew ba la briew. Ngi uba ri paid nang jem ngi, ngi lah ban jia ngin sa wat ka syrngiew, ba la tang mynta ngim lah ban kyrsiew. Ri swai ka jaitbynriew. Ri swai ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew ka la ri swai la klet ïa ki tynrai. Ngi kwah ban ïoh ïa ka nongkynti. Ki mei ram ew ki khla ba ra ben la paw khyndaw, ki maw la i ling khoit nang thaw ka bwet. Ban im ka luot ki lum na madan lut ki wa jan ja. Sa ta kum na la ki tuot ki mrat ki mreng ki ba bun kerteng ra song ki yeng kum nu pateng ki la ban buot. Ya la ka jong ka sur haduh mynta ki kin buot. Khlem ki jing ka la jing mut jut ki shirta mar yang ka ya da. Ka sni u slap ki ba la banta man ki ayom ka ka la hateng ka ler ka sawa. Kumba ra khi ya ka si kha ka juk mynta ba la shan dak ha ki kot ki sla. Ban ken mau ka sni thik thik ka la u snem bet ka juk ka tarek ki long shuwa ki ban tip ban batai ki ba nang kin hikai. Te se ki ba la tip shai ya ki tynrai riu lum ka si ki ba la bet sbai. La di lum kham da tikai ya ka la shai. Perthu ban des o kum ba la yo her sha u pnai. Nang phu sam khi na jngai ba man ki brang yo ka mai ba ra ka si bishni ka ai. Tang ka ya tim ya mai. Kan mau ki ba don ba em kim ju ku slai wat la da ki long ki ba reu kai.